Biní lei Bungiu hibagari súngua luagu. Alex Lucas níribei, bueno, más conocido como el Príncipe Lucas. Busenrügütina lun nayanuhaba lan murusun luagu aban katei súdiniti woun keisi Garinagu, luagu titi lasubudiruni Garifuna inarüni, inarüni le aliberedubani Garifuna, inarüni le anügübani Garifuna lun lawanseruba lan, inarüni le anügübani Garifuna lun lasansiraguba lan ligaburi lisaminan, ani lun liabinba lan lun ábanbei lan iseri gürigia, ani lun gadünamagubadiwa lan aügü. Busentina lun nayanuhaba lan murusun luagu aban fareinti ñein tídangiñe lererun Bungiu, tídangiñe Sandu Burutu, lidan Huan, kapítulu 8, lúmagiñe 30 dagá 32. Tariñaga lererun Wáguchi Bungiu ítara: Dan le lariñagubalin Hesusu katei burí le, aba hafiñerun saragu luagu. Ábati lariñagun Hesusu houn huríu ha afiñeñabaña luagu: Anhaün agunfulira lau nererun, hiabinba lun nani humá disipulugu le tímatimaati. Ábame hasubudiruni inarüni, ani ábame lesefuruniün inarüni. Gayaraati hamuga násurun ya lau murusun fareinti le. Pero anha wasaminara luagun, gíbeti burí katei ñǘbuinti asansiraguei ligaburi wasaminan ugúñe weyu ubouagu. Añahein burí gürigia hayanuhaña luagu inarüni le esefurubaniwa kéisi nege aban katei le adügaali saragu wuribati woun, kéisi nege aban katei le meseriwinti woun keisi Garinagu. Pero anha wasaminara luagu burí katei le, aba burí wabagaridun wagía Garinagu lidan chafí, lidan figóu, lidan katei le ábanrügüñein burí lanügün woun adarasaruni lidan sun katei lun méibugubadiwa lan wabaruagun. Aba burí liabin le lun liabinba lan lañoundagubaña lan gürigia lidan bacharuaü, lun lañoundagubaña lan gürigia lidan marasualugu, lun lañoundagubaña lan asufurira gáridi, lun hayabinba lan wügüriña lun mebegiboun lan würi hama, lun le hayabinba lan giñe würiña lun mebegibei lan giñe wügüri hama. Pero anha wañübei lun wabagaridun según lererun Bungiu, gíbeti burí katei wafurendeirun tídangiñe lererun Bungiu le íderagutiwa lun wáfuriduba lan lídangiñe burí sun katei le anügübei wuribati woun. Anhabuti afiha, aba tariñagun lererun Bungiu luagu mosu lan hínsiñe tan lúmari wügüri lun. Houn Garinagu te yunsu le, ladüga wéiriti burí wabagaridun mosu gibe hamá lúmari wügüri Garifuna. Ábati mawanserun hamá lufamilian, ábati herederun abagarida aban ibagari le úati ni kata wama. Ei, aba tiabin lererun Bungiu lun tasansiraguagüdübei lan wasaminan luéi katei le, lun wayabinba lan lun iseribadiwa lan gürigia, lun tínsiñeduba lan aban sola würi woun, lun giñe tiabinba lan würi lun inebebei lan túmari tun. Aganbabei te tariñagun lererun Bungiu, mosu giñe inebe lan túmari würi tun. Ae, ani dan le barihin lun habagaridun gürigia ha dísebaña luéi Bungiu, ménebei liña hani wéiri houn, mínsiñe tuguya lúmari wügüri Garifuna lun, gayaraati líchaagun nun tuagu lan wéiyou tuma amu, ani kamá hamuga le gúndaarügütiña biángubei lun habagaridun ítara. Pero busentina nariñagun bun luagu mama lan anihán lanbei Bungiu diseñu woun keisi Garinagu. Ae, anihein burí katei le sagalaadiwa Bungiu lídangiñe lúmagiñe weresibiruni, pero wagía lunbei wáfuridun lídangiñe, wagía lunbei wasagaruni wagudi, wíchuguni bárügüdin luéi duna wíyeti le lun wadagagüdübei lan lidoun duna le harumati. Ei, ru lau Bungiu lererun woun lun waliberedun lan keisi Garinagu. Libera láadiwa Kristu lau lóunwen wawagu luagu gurúa. Mabagaridadigia wamá lidan marasualugun. Libera láadiwa, furí wamá luéi marasualugun. Biní lei Bungiu hibagari súngua luagu.